Gan 1 jlɔ́ ɖo Lokosa, gan 1 ɖokpó énɛ́ wɛ jlɔ́ ɖo Kútɔ́nu, Xɔgbónu kpódó Benɛ́ yíkúngban bǐ xwíí jí kpó. Mi kú abɔ̌, se a hwemɛ mǐ ɖe, lobɔ nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi nɔ ɖu le tɔn dó fɔngbe mɛ. Xóta lɛ́ɛ ɖíe. Mi wá tunwun ɖɔ mɛ jí lé alǒkangɔ́nu Moov tɔn é nyi kan nú nǔ yaɖéyaɖé ɖěvo axɔ́súzángbe mǐ dó gǔdo wá yi ɖo Novotel Hotel. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, jɔxwíxwí sín ali nu wɛ, è ylɔ́ ɖɔ 5G. Ɖě è nǎ bló bɔ è ná nɔ ta alɔ jí bɔ é ná nɔ nyí bléwúnbléwún, ma nɔ xwísé, bó ná jɛ jlɔ́ bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ ná mɔ zán, 5G énɛ́ ɔ́, è nyi kan ná. Lě nǔ lɛ́ɛ ka nyí gbɔn ɔ́, tɛ́ ka ɖ'é mɛ bó nyɔ́ a jí ɔ́, mi ná se. Nyɔ̌nu mǐtɔn, nyɔ̌nu agojí e nɔ xo bɔ̌lu lɛ́ɛ é ɔ́, ɖě tíin bó nyí alɔsɔ́xo tɔn bɔ è xo ɖo Lomɛ, bɔ è ɖo xixo wɛ ɖo dɔ̌n é ɔ́, yě mɛ nyɔ̌nuví ɖyɔ̌vǐvú mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ e ɖu ɖ'é jí ɖo fínɛ́ é, yě kpódó Tógó sín to ɔ́ kpó ɔ́ xo bɔ yědɛɛ ɖu ɖ'é jí, bó tɔ́n ta ɖ'é nu. Lě nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn é ɔ́, mi ná se. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bó ná gɔ́ nú élɔ́ lɛ́ɛ un ɖó ha tɔn nú mi din. Mi bló miɖée ɖó bónú mǐ ná vlɔ́n yě sín kan nú mi. Taátagbe wɛ mǐ ɖe, bɔ é nyí lidósun xwe mɛ mǐ ɖe tɔn sín azǎn tɔn 28gɔ́ ɔ́ gbe, bɔ lě un ko ɖɔ gbɔn nú mi ɖo xóta lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, mi wá tunwun toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́, vodúngbe mǐ dó gǔdo wá yi dɛ ɔ́, yě ɖe sɛ́n tɔ́n bó sɔ́ sɛ́ dó gbɛ ɔ́ jí, bɔ sɛ́n yědɛɛ yě ɖe tɔ́n ɖo fínɛ́ é ɔ́ kúnkplá. Ma tunwun tɔ́ mɛ jí lé, tó wɛ mɔ nɔ mɔ nǔ bó nɔ ɖɔ jɔhɔn e ɖo nyɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɖo awan xwé dó wa. Hǔn è ka bló sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn gúdo ɔ́, togán e nyí togán yɔ̌yɔ́ bɔ è sɔ́ é ɔ́, é ɖó ná yí azinkpo ɖó así nǔxwasun ɔ́ sín azǎn tɔn 24gɔ́ ɔ́ gbe. Hwɛ̌ ɔ́, toxóɖɔ́ sín ali nu ɔ́, nǔɖé nǔɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ è sɔ́ sixú nɔ ɖɔ ǎ. Xó kínkɛ́n kínkɛ́n ɖo toxóɖɔ́ sín akpáxwé ɔ́, è nɔ sɔ́ ayixa d'é wú dó ɖɔ, ɖó nǔgbó wɛ azɔ̌ nyí togán tɔn bɔ é ná wa abǐ é ko wá jɛ fínɛ́ é. Ée è ka ná wa ɖo dɔ̌n é, xó e toxóɖɔgbɛ́ta e ma ɖo gbe ɖokpó dó kpó acɛkpikpa kpó ǎ, sɛ́n ɔ́ ná gbe yě bɔ yě hɛn ná nɔ kínkɛ́n xó bó ná mɔ nǔ ma nɔ ɖɔ d'é wú gbɔn é ɔ́, é sín hwenu wɛ mǐ ɖe. Hǔn ɖo ɖɔnúese ée è sɔ́ ɖó to ɔ́ jí ɔ́ mɛ ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé yě gó jɛ sɛ́n e nyí sɛ́n dodó mǐtɔn é wú, ée è ka wá ɖó alɔ wú ɖo xwe mǐ dó gǔdo, wɛ ɖo wǒsun sín azǎn tɔn 17gɔ́ gbe, bɔ é nyí sɛ́n xixa tɔn nyí 2025-20 é, bɔ é nyí sɛ́n dodó mǐtɔn tɔn bɔ è ka lɛ́ wá ɖó alɔ wú ɖ'ayǐ ɖo to mǐtɔn mɛ fí bɔ é nyí sɛ́n gbeta tɔn nyí 2019-40 ɖo abɔxwísun ɔ́ sín azǎn 7gɔ́ gbe ɔ́. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí é zɔ́n d'é wú è mɔ ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́, nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ trêve politique, é nyí ɖɔ è nǎ mɔ nǔ bó kínkɛ́n dó toxo abǐ togán sín azɔ̌ wú ɔ́, hwe tɔn nu sú ɖ'é jí. Hǔn è ka ná bló bɔ éǒ, ɖě bló gbɔn mi ɖe ɔ́, é nyɔ́ ǎ, mi bló gbɔn lě ɔ́, é ma ka ná nyɔ́ hú a jí ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate lɛ́ɛ ɔ́, yě gbe nɔ bó ɖɔ lé nǔgbó xixa tɔn e nyí 5.1 jí wɛ è dɛ gǔdo ɖ'é jí. É ka ɖo mɔ̌, nǔwiwa ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ nyí toxóɖɔ tɔn, bɔ è nɔ sɔ́ sixú nɔ bló ǎ, afɔ ɖé lɛ́ɛ tíin ɖo toxóɖɔ sín ali nu bɔ è nɔ ɖe ǎ. Mɔ̌ jɛ́n è kɔn nɔ bló nǔɖé nǔɖé nɛ́. Hǔn tɛ́ bló gbé yědɛɛ ka ja din a jí? Toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bɔ gbɛ̌ví yětɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ná tunwun nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́, bó ná tunwun nǔ e gbetakɛ́n 5.1 e nyí sɛ́n dodó mǐtɔn tɔn énɛ́ ɖɔ xó dó è hɛn ná kínkɛ́n xó dó azɔ̌ e togán ná wa ɖo fínɛ́ wú, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, lé yědɛɛ ná kplé gbɛ̌ví yětɔn lɛ́ɛ bó ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. È nǎ kplé ɖo kplé ɖé tɛnmɛ bó ná ná nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí yě ɖ'é jí, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín odo nu ɔ́, è nǎ sixú tunwun wlɛnwín yě ná ba, bó ná tín xó mɛ nú yě ɖo fínɛ́ é, bó ka ná ɖɔ xó dó toxóɖɔgbɛ́ta yědɛɛ sú tɔn ɖésú ɖ'é jí. Bɔ énɛ́ ɔ́, é wɛ ná kplá yě káká bɔ gbesɔ ma ɖó nukún ɖé tíin bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ nyi kan ná ɖ'é jí. Bɔ é ná zɔ́n bɔ gbesɔ e yědɛɛ nɔ bló xwewú xwewú tɛgbɛ, xwe xwe tɔn e ná nyí kɔ́nyásun e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n tɔn mɛ ɔ́, é ná wá zán gete ɖ'é jí. Hǔn xó e wú è ná kɛ nu dó ɖo fínɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ énɛ́ ɖ'é jí. Hǔn mi ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná wa wɛ ɖo hwenu mǐ ɖe din, é byɔ́ ɖɔ lé émí ná ɖe ɖɔnúese tɔ́n, bó ɖɔ ɖó to jí bónú yě tunwun ɖɔ toxóɖɔgbɛ́ta Démocrate ɔ́, é kún nyí mɛɖé jlájlá abǐ sɔ́mi sɔ́mi sín nǔɖé sín afɔ ɖe wɛ émí ɖe ó, lo ɔ́ kplé gbɛ̌ví mɛtɔn bó tín nǔ mɛ ná, bó ná nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí bónú yě tunwun xó e ɖo gbetakɛ́n mɔ̌hun mɛ é ɔ́, é sín afɔ ɖe gbé émí ja kpo ma ná dó sɔ́ nǔ nú gbesɔ émítɔn gɛ́nnyí e jǎwe ɖo kɔ́nyásun mɛ tɔn é. Hǔn yě ɖe wɛn mɔ̌hunkɔtɔn tɔ́n vodúngbe mǐ dó gǔdo wá yi é, bɔ é nyí lidósun ɔ́ sín azǎn tɔn 26gɔ́ gbe. Mǐ se ɔ́, mi jɛ́n mǐ se ná. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bó ná ɖɔ alǒkangɔ́nu Moov sín xó nú mi dìn mɛ. Jɔxwíxwí jɔ ɖagbe ɔ́, è ɖo zǎn wɛ ɖo alɔnulókan mɛtɔn mɛ ɔ́, é nɔ xwísé bó nɔ yá bó nɔ mlɛ́ wú ɖésú titewungbe. 5G, mɛ ce lɛ́ɛ, Benɛ́ví lɛ́ɛ, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, mǐ ná jɛ gbɛ tɔn ɖu jí. Alǒkangɔ́nu Moov Africa Benɛ́, é nyi kan ná ɖo axɔ́súzángbe mǐ dó gǔdo wá yi, lidósun sín azǎn tɔn 24gɔ́ ɔ́ gbe, ɖo Novotel Hotel Kútɔ́nu wɛ. Gbɛɖutɛn énɛ́ ɔ́, è bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe. Hǔn nǔ yaɖéyaɖé élɔ́ e alǒkangɔ́nu Moov Africa Benɛ́ tɔn é nyi kan ná din é ɔ́, é zɔ́n bó ná sɔ́ alɔnulókan towe bó tɛ́ fɛ nǔɖébǔ jí ɔ́, xláxlá é tɛ nɔ ɖo hwɛn lɔ cóbɔ é lílɛ́ ɖě we kpɔ́n, è ko nɔ mɔ nǔ e ba è ɖe ɔ́. É nɔ yá ɖésú titewungbe, bó nɔ bí zo, bó nɔ bí kan ɖésú bɔ ényí ɖɔ è ta alɔ alɔnulókan mɛtɔn jí ɔ́, ée é nɔ ɖo gblɛlɛ gblɛlɛ bló é sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ mɛ. É nɔ yá ɖésú titewungbe. Kantitɛ wɛ a, nǔ ɖɔ gbɔn WhatsApp jí abǐ wɛndó mǐtɔn lɛ́ɛ jí wɛ a, ta alɔ jí nɛ́ bǐ xwíí ɔ́, è nǎ bló. Sabine Kikpadé kpódó Jean Marie Kedolo kpó yě yi to tɔn mɛ. Mi wá tunwun tlɔ́ mɛ jlé mɛ e nyí alǒkangɔ́nu Moov Africa Benɛ́ tɔn sín gǎn é, mɛɖaxó Omar Nahli, é wɛ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé é kún ná nyí nǔ kpowun bó da ayihún ó mɛ, ɖɔ é ná yá ɖésú titewungbe bó ka ná lɛ́ syɛ́n, bɔ é ná zɔ́n bɔ mɛ nabí ɖé mɛ, gbɛtɔ́ wɔ̌buwɔ́bú gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ nɔ Moov jí jɛ́n a ɖe ɔ́, lé xláxláxlá kpɔ́n mǐdɛɛ sú ɔ́, jɔxwíxwí énɛ́ ná nɔ gbɔn alǒkan lɛ́ɛ bǐ jí xláxlá. Mɔ̌ yaɖéyaɖé e è sɔ́ ɖó te ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná nɔ yá ɖésú titewungbe bɔ è nǎ mɔ bó zán bó ɖu gbɛ tɔn é ɔ́, è sɔ́ bǐ xwíí sɔ́ xlɛ́ mɛ e wá fínɛ́ lɛ́ɛ é. Hǔn é kún nyí nǔ kpowun bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ná nɔ jí ó mɛ, mɛ bǐ ná nɔ jí xlá bɔ nya wlí wɛ ná jí lě ní bló, bónú Benɛ́to mǐtɔn ɔ́ ní agbɔnzɛ́n ɖo jɔxwíxwí sín ali nu, è ɖo 5G zán wɛ bó ɖo gbɛ tɔn ɖu wɛ xwíséxwísé ɖ'é jí. Nǔ ɔ́, é nɔ yá káká lobɔ nǔ e ɖɔ ɖe din bɔ yovó ylɔ́ ɖɔ débit é ɔ́, 1 giga wɛ nyí xéwún ɖo nukúnxwíxwe ɖokpó mɛ, é nɔ yá ɖésú titewungbe mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mostafa El Houti, é nyí gǎn e nɔ cáká nú xóɖiɖɔ kpódó nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bó sa nǔ kpó é, tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ ɖɔ mɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ sixú wa nǔ ná ɖo fínɛ́ bǐ ko sɔgbe. Nǔ e ná nɔ wlí yɛ lɛ́ɛ kpódó nǔ e ná nɔ wlí jɔxwíxwí ɔ́ kpó wá alɔnulókan lɛ́ɛ jí kpódó mɔ mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó jí, azɔ̌xwé mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó jí é ná yá lé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo xláxlá ɖé jí. Machine Line, éyɛ́ ɔ́, é nyí gǎn ɖokpó ɖo Webcom, é tínmɛ kpo ɖɔ jí lé nǔ e ɖɔ ɖe din é ɔ́, é ná yá ɖésú mɛ, ɖɔ é ɖɔ nǔ ɖě mǐ ɖe gbɔn ɖo to mɛ fí ɖ'ayǐ é ɔ́, lě e mǐ nɔ zán gbɔn é ɔ́, lě e ko zɛ n'i wú xóxó xóxó. Mɔ̌ jɛ́n wɛ Geoffroy Bonou ɖésú ɔ́, é xo nǔ dó akpá ɖokpó ɔ́ mɛ énɛ́. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé gǎn ɖokpó e ɖo hɔnyitɔ́ gbasá e nɔ kpé nukún dó nǔ xwítíxwítí wú é. É tínmɛ ɖɔ lé mɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ yi wǒ mɛ, lě e xo alɔ ná kpowun xlɛ́ nú mǐtɔn kpowun ɖɔ mɛ jí lé Benɛ́ɛ to mǐtɔn din ɔ́, é jɛ nukɔn nú to gěgé, bɔ ɖo nɛ́ ɔ́, é sɔ́ to mǐtɔn sɔ́ su. Moov ɔ́ lé, é kpɔ́n hwenu ɖagbe bo nyi kan nú 5G énɛ́ ɔ́ bɔ é nyɔ́ ɖésú ɖé jí. Mɛɖaxó Romuald Hazoumè, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé ayihún ɖé tíin, bɔ è nɔ zán gbɔn jɔxwíxwí jí bó nyí e-sport bɔ é dɛ nɔ zán ɖ'ayǐ. Ɖɔ mɔ e kɔn yě ɖe ɖ'ayǐ ɔ́ lé nɔ gblɛgblɛ dán wɛ, é já ná fɔ́ gbe lɔ é nɔ lɛ́ wá dɛ bǐ bó nɔ cí ɖě. 5G ɔ́ din ɔ́ lé alɔ e è nǎ xo ná, nǔ ɔ́ wá yi ɔ́ lé é nyɔ́ ɖésú titewungbe ɖé jí, bó ná sɔ́ Benɛ́ɛ to ɔ́ sɔ́ su, bó ná sɔ́ lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan sɔ́ su. Ɖě tíin, ɖě tíin bɔ è nɔ bló gbɔn kannu ɖé jí, bɔ linlin è nɔ ɖó, bɔ nɛ̌ è ka ná bló gbɔn din fí e mǐ ka mɔ jɔxwíxwí ɖagbe ɖe ɔ́, mɔ énɛ́ lɛ́ɛ ée wá din é zɔ́n bɔ è nǎ sixú mɔ nǔ mɔ̌kɔ́tɔn bó zán ɖo ɖagbe jí, bɔ linlin ɔ́, é ná nyí dó ɖagbe bɔ e-sport ɖésú ná wa azɔ̌. Hǔn gǎn nyí gǎn bó kpa acɛ nú Moov xwé ɔ́, é lɔmɔ̌ é dó zǒgbe xó lɛ́ɛ jí bó ɖɔ lé azɔ̌xwé bǐ hɛn ná zán. Dotóoxwé wɛ a, azɔ̌xwé gbɛtɔ́ kpaa tɔn wɛ a, axɔ́sú tɔn wɛ a, gbɛtɔ́ wɛ a, mɛ bǐ hɛn ná zán. A nyí mɛ ɖěbǔ bónú nǔ xwítíxwítí é dín a nɔ bló, alǒ alɔnulókan vɛ́ así towe alɔkpa ɖěbǔ ɖo fí ɖé bɔ Moov Africa Bénin jí jɛ́n a ɖe ɔ́, lé hwi ná ɖo gbɛ tɔn ɖu wɛ tíin tíin lé é nɔ víví dín zǐnzán ɖé jí. Hǔn nyawlí ɖaxó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé mɛ bǐ ní zán bó ɖu gbɛ tɔn gbɔn fí bǐ, nǔ e jɛ́n zɔ́n bɔ yě nyi kan ná ɔ́ nɛ́ ɖé jí. Hǔn lě e yɛ lɛ́ɛ dín gbɔn é ɔ́, lě e mǐ ka yi to tɔn nu bó se gbɔn é ɔ́, é sín gbe nɛ́ mǐ lɔmɔ̌ mǐ ɖó nú mi kéwún nɛ́. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí lo mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Amǐsa sín xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din. Bɔ amǐsa ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖo titomɛ ɖé lɛ́ɛ bló wɛ ɖo fínɛ́. Agun e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Église Biblique du Saint-Esprit, bɔ è sɛ sin xwɛ ná ko mɔ ɖɔ EBSE. É dɛ ɖó nǔwiwa ɖé ɖo fínɛ́, bɔ mɛ e ɖó ná wá nǔ ɔ́ sín tɛnmɛ, bó nɔ kɔn xá yě ɔ́, è yi kpé ɖo jɔmɛhún j'ayǐtɛn Kútɔ́nu tɔn, bɔ ɖó nǔ ɖé sɔ́ titomɛ ɖaxó ɖé ɖó te ɖo fínɛ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ invasion prophétique. Nɛ̌ ka ná bló gbɔn bó ná nɔ xɔxɔ Yɛsinsɛn tɔn mɛ, bɔ kpa ée Mawu dó é ná sixú wá cicɛ mɛ. Nǔ mɔ̌kɔ́tɔn ɖé bɔ yě to ɖo fínɛ́, bɔ mɛɖaxó Salifu Amoako éyɛ́ é gosín Ghana bó wá, é ná bɔ yě kpé ní yi xó ɖo fínɛ́. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Aklúnɔ nɔ ylɔ́ mɛ gěgé, mɛ gěgé é ko nɔ ylɔ́ nǔgbó, lo ɔ́ mɛ e é nɔ cyán lě tawun é nyí mɛ e wlí bo nú azɔ̌ tɔn bó ɖo wiwa wɛ é. Hǔn mi wá fí din, azɔ̌ tɔn gbé ja émítɔn bó ná wá ɖo kplé gɛnnyi mɔ̌kɔ́tɔn lɛ́ɛ sín domɛ azǎn nabí ɖé, ɖé jí, ɖɔ mɛ gěgé tíin bó te ɖo ali bú wɛ lɔ, bɔ ali e bú wɛ ɖe é cí nɔ lé, yě wá ɖo avi dlá wɛ, ɖó yě tunwun ali e yě ná gbɔn ǎ wútu. Hǔn nǔ lěkɔ́tɔn sín tɛnmɛ din ɔ́, é ná zɔ́n bɔ è nǎ mɔ nukúnnú bó ná tunwun ali e è nǎ mlɔ́ é. Mawu ná ɖó alɔ yě wú, Mawu ná kpácá yě, Mawu ná sɔ́ gigo tɔn sɔ́ xlɛ́ ɖo yě mɛ, bɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖésú ɔ́, é ná ɖyɔ́ gbɔn nǔwiwa ɖaxó mɔ̌kɔ́tɔn sín tɛnmɛ ɖé jí, ɖɔ agun e nyí EBSE tɔn é ɔ́ to nǔ mɔ̌kɔ́tɔn bɔ é nyɔ́, bɔ émí lɛ́ɛ mi wá fí din é, mɛ e ɖo mɛ bǐ xwíí da kpowun ɖɔ mɛ jlé ní wá nǔ mɔ̌kɔ́tɔn sín donu, ɖɔ nǔ e ná jɛ ɔ́, é kún ná fá ó. Ée è wǎ yi kpé gúdo é ɔ́, mɛ e nyí nukɔntɔ́ e nyí agun EBSE tɔn lɛ́ɛ é, Josué Ahounou, é wɛ ɖo nukɔn nú yě. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ɖɔ xwewú xwewú tɛgbɛ ɔ́, è nɔ to nǔ lěhun, ɖɔ titomɛ xwe xwe tɔn ɔ́, ɖɔ é ná gbɔn vo kpɛɖé ɖé jí, ɖɔ Mawu ɔ́, é ná wa azɔ̌, já wa azɔ̌ ɖaxó ɖaxó ɖo mɛ e ná wá do tɔn lɛ́ɛ sín tɛnmɛ. Nyawlí ɖaxó e nyí ɖɔ mɛ jlé, é ní gɔ́ ayi mɛ nú Mawu ví lɛ́ɛ, bó hɔn dó ayi mɛ nú yě, bó hun ali nú yě, bó hun tó yětɔn, bónú xó e ná zɛ hwɛ lɛ́ɛ é ɔ́, ní byɔ́ tógló yětɔn bó ní sɔ́ bó sɔ́ dó wa azɔ̌ ná, bó ná wa ɖagbe nú yě ɖo gbɛ gleta fí ɖé jí. Ɖɔ Mawu ɖó xó ɖé hwɛhwɛ bó nɔ ɖɔ xwe élɔ́ xwe ɔ́ lé, é ná vɔ́ ɖɔ xó dó ayi mɛ, bó ná ɖɔ xó, bó ná ɖyɔ́ gbɛzán mɛ gěgé tɔn. Nǔ e ɖɔ ɖe fínɛ́ din ɔ́ lé, é ná bɛ́ ɖo éhɔ́nmɛ taátagbe gan 7 mɛ gbadanu, bó ná zɔn mɔ̌ káká sɔ́ yi vodúngbe ée jǎwe é ɖo dɔ̌n é ɖé jí. Mɛ bǐ ní wá bó wá ɖɔ fɛ́nú Mawu tɔn kpɔ́n, mɛ bǐ ní wá bó wá nɔ xɔxɔ Mawu tɔn mɛ, ɖɔ mi ɖo mɛ bǐ da wɛ ɖo Tanto Kútɔ́nu bónú nǔ mɔ̌kɔ́tɔn mɛ bǐ ná nɔ do tɔn ɖé jí. Hǔn yě yi bó yi kpé jǒnɔ yětɔn e kpó yě kpán ná nɔ yɛhwexixa mɔ̌kɔ́tɔn sín domɛ nú azǎn nabí ɖé. Yě agunví lɛ́ɛ, yě nukɔntɔ́ EBSE tɔn lɛ́ɛ, bɔ mɛɖésɛ́dó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě yi do tɔn mɛ, Romuald Hounhoui kpódó mɛɖaxó Jean-Marie Kedulu kpó, bɔ mǐ se ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ lé mǐ ná ɖó énɛ́ ɖésú sín gbe nú mi. Lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan xó é wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din. Lɔ̌nyijǐ-fɔ́nkan, lě un ko ɖɔ gbɔn bǐbɛ́nu é ɔ́, nyɔ̌nuví mǐtɔn, ɖyɔ̌vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě yi xo bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖé ɖo Lomɛ sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n xwe élɔ́ xwe, bɔ xutó é wɛ è nɔ xo ɖe mɛ. Bɔ̌lu alɔsɔ́xo e xó ɖɔ ɖe din é ɔ́, kɔ́gúdú mɛ è nɔ xo ɖe ɖo xutó. Mi lé mi ɖo yɛ mɛ kpɔ́n wɛ, yě xo ɖo fínɛ́ káká é ɔ́, nyɔ̌nuví mǐtɔn agoojíe e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Amazones lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ ɖu ɖ'é jí mɛ. Yě ɖu ɖ'é jí lě tɔ́lɔ́ mɛ ce nǔ nyí ǎ, ɖó bɔ̌lu e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é, è nɔ ylɔ́ ɖɔ beach handball. Bɔ è ɖɔ beach ɔ́, xutó wɛ nyí mɔ̌ mɛ, bɔ alɔ è kɔn nɔ sɔ́ bó nɔ dó xo ná. Ée yě xo káká kpó Lomɛ kpó ɖo fínɛ́ é ɔ́, yě wɛ nyí mɛ e tɔ́n ta tɔ́ntɔ́n gbɔn bó nɔ aga bǐ xwíí é, bó dín bɔ ajɔ tlítlí fínɛ́ ɔ́ jɛ yě sí bɔ é nyí kanɖé nyí ǎ mɛ. Ajɔ ɖěvo e jɛ yě sí bɔ é nɔ mɛ jlé yě dín tlɔlɔ dín, bɔ é nyí gbɛ ɔ́ tɔn bǐ xwíí, bɔ yě ná yi xo ɖo Croatie sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, yědɛɛ din ɔ́, yě sɔ́ tagba ná jɛ wɛ ǎ, yě ná yi kpowun bó ná yi xo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ. Yě sɔ́ ɖo agbahwlɛ́n ɖé abǐ mǐ ná kpé ba nú mɛɖé, bó ná xo ɖo mɛɖé tɛ́ntin, mǐ ná kpɔ́n mǐ ná ɖu ɖ'é jí cóbó yi gbɛ ɔ́ tɔn sín tɛnmɛ a jí, sɔ́ mɔ̌ ná nyí wɛ ǎ. Hǔn yědɛɛ din ɔ́, yě tɔ́n ta ɖo Mɛwigbéjí, bó lɛ́ dín tlɔlɔ, bó yi gbɛ ɔ́ tɔn jí e nyí gbɛ ɔ́ bǐ xwíí tɔn bɔ yě ná xo ɖo Croatie sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Hǔn Benɛ́ɛ ví ɖyɔ̌vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ Benɛ́ɛ to ɔ́ sín asyá sɔ́ su, bó sɔ́ Benɛ́ɛ to ɔ́ sɔ́ su ɖésú ɖo bɔ̌lu alɔsɔ́xo énɛ́ ɔ́ sín domɛ ɖo Lomɛ dɔ̌n, bɔ mǐ se énɛ́ ɔ́ ɖésú é ɔ́, mǐ se nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Ɖuɖéjí nyɔ̌nu agoojíe Amazones tɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é jí jɛ́n mǐ ná nɔ kpowun. É vɔ ɖo atín ɔ́ jí ɔ́, è gbɔn asá tɔn mɛ ɔ́, è nɔ ba kpo. Xó e jɛ mǐ sí hwemɛ din bɔ mǐ dó sɛkpɔ́ mi bó wá mi gɔ́n é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ɖe nɛ́. Mɛɖaxó Jean-Marie Kedulu é wɛ nɔ mɔ ɖaxó ɔ́ jí. Mǐ dó gbe mi bónú Fɔngbe xó jɛ́n wɛ hǔn, é yi sɔ, se a?